Tü a'walakajütkat pütchi sulu'upünaa woumain süpüla jütüjaainjatüin aa'u süpüshua tü alatakat sulu'upünaa wepiapa'a. Luego de una sequía que ha venido azotando La Guajira fuertemente, al fin llegó Juyá a nuestro territorio. Para los wayuu, la sostenibilidad de los cultivos tradicionales es garantía de seguridad alimentaria. Por eso, al caer una gota de lluvia, el wayuu siembra, se pone alegre y retoma sus prácticas. Ana Epieyuu, desde el sur de La Guajira, nos comparte lo siguiente. Nnojorule kasainjatüin eein, nnojorule tü juyakat. Cho'ujaashaatakat ma'i wamüin yaale. Aka tü tamakat, cho'ujaakat wamüin juyakat, nnojorule eein juya, nnojotsü kasainjatüin eein wamüin. Ouktüshii waya jamü, ouktüsü tü wepijalakat, nnojotsü wüin wasüin. Sümaiwa sünüikipü'ü tamüin toushu, sünüikipü'ü tamüin tei. Nnojorule tü juyakat, ayonnajünü aa'u, atalejünüsü kaasha saa'u, süyonnajünü aka, eesü ekawaa saa'u süpüla süntajatüin wamüin tü juyakat sümaiwa. Akaajaa shia, nnojotsü jamüin motüin waa'in tü ayatayülii watüma mojukua, müsü joo tü wakuaippakat, nnojotsü motüin waa'in. Akaajaa shia ayateesü watüma, ayateesü wa'yataain amaa, waküjüin sütüin walüinrua, waküjüin sütüin wane kasa eekai eein wama'ana. Wachonirua müin. Maimapü'ükat sukuaippa, maimapü'ükat pünajüt sümaiwa, akaajaa joolu'u maka aka tü juyakat nnojolüin ma'i jamüin eeraain. Sümaiwa joutsü tü wapünajüinkat, antiraapü'ü saa'u, anta saa'u maiki, antiraa saa'u wiira, antiraa saa'u kasakat süpüshuaya. Mientras que la vía a la Alta Guajira está desbordada por los arroyos que están en crecimiento, los caminos están intransitables. Para los habitantes del corregimiento de Nazaret se les ha hecho complicado bajar o subir para hacer sus compras, pero sin embargo agradecen que ya tienen agua para su consumo y para su siembra. Asimismo, para los wayuu que habitan a orillas del arroyo, la realidad es otra. Ellos nos comentan. Tanülia teekai Paola Epinayuu, müliaa waya, shia shia waya süitüin tü juyakat yaa, epiraa waya sulu'u tü miichikat, müliaashii waya, chülajüsü wakorolo süpüshua'ale sulu'u tü miin, maka müin süreya naajünüin tü miichikat yaaya, süpüla naajünüin tü mmakat süpüla anainjatüin. Eekai, aka takumajüin tia yaa, müliaa shia, kerotüsü tü wüinka yaa paülüü, müin aka taainjatüin tü weeku süpüla anainjatüin, suwataain tü wüinka chai sütüma chaa. Shia aka maka müin tü anoukta shii'iree suwataain tü wüinka chai sütüma chaa, müliaa shia, süitapa tü juyakat, kerotüsü paülüü. Piaane waya. Así como también la lluvia es indispensable para nuestras vidas, también puede atraer muchas enfermedades. Por ello, Yolanda Wayuu Epieyuu nos envía un mensaje de prevención desde la comunidad de Pasipamana. Cho'ujaasü tü wüinkat yaa wepiapa'a süka jamüin wasüin shia, süpülasü tü wapünajüinkat, süpülasü tü wamülüinkat, nnojolüin shia müliaa müshii wattamüin sünain asire'eraa. Shia süitapa tü juyakat, nnojoishii waya shuunakua müinjanain, süpüla suulia ayuuijain ne'e, waapü'ülaajüin ne'e maa aka türa wachooinkat, türa laülaayuukat, eimalaainjana waya. Otta eepüsü tü wanülüükalü je aka jeketkat joo maa'ulu, aa'inmajiraain joo wapüshua wakuaippa. Si tienen una información para grabar las imágenes en video, debes grabarlo de forma horizontal. ¿Cómo lo puedes hacer? Tener en cuenta lo siguiente: una entrevista e imágenes fijas en 20 segundos. No lo olvides, recuerda seguirnos en nuestras redes sociales, Facebook y YouTube, Red Comunicaciones Wayuu. En Instagram nos encuentras como Red Wayuu y les dejamos el contacto telefónico para que hagan llegar sus videos, fotos, audios desde sus barrios, rancherías o el lugar donde se encuentran. 312 282 6567 o al 314 389 1609. Los esperamos hasta una próxima entrega. Anayawatsü.